Hi, me kambura kutja mu ri nawa. Potuingi toho mba tara kongaro ndji tu kurisa ovanatje, e tara kongaro yokutatumisa omuatje mokuhatjiwa. Nambano ndino ndi me vanga okutara kongaro eṱe mbo omitanda mbi tu tatumisa ovanene vetu. Okutja ndino ndi me vanga okutara kona ndji matu tja vi ondatumisiro kovanene, poo elders, ovakurundu. Nambano pe nomiano ovingi mbi tu tatumisa ovanene vetu poo ovakurundu vetu, nu me vanga okutara mo, otjiṋa otjitengatenga tji tji ri po, o financial abuse, ndji tu tja otjimariva nu. Omundu rumwe otje sutwa ongurundu ye, ove u muna kutja mena rokutja we ku tatumisire tji wa ri omuṱiṱi, mo kakambura indjo pay ye, o karanda oviṋa vyoye poo o karanda ovikariha vyoye, orondu eye ka na kutumba nawa, poo ma hepa okutwara ove u kakambure otjimariva tjongurundu, okutja monao nge ku sute, nga rande oviṋa mbi mo vanga, indo zombira zoye poo ovikariha, poo zombanda zoye. Okutja monao omundu ngo tje kamuna kutja mbwae nambano tji mba randere oviṋa, okutja omundu wandje, omuatje wandje ke ndji tumbu poo ka na fula nawa. Poo tji wa munu kutja vi omundu we ya pokusutwa, ove tji wa eruka, wa eruka, wa eruka, okutja omundu ngo tja kasutwa, tji ma zu mbo, tji ma ende nozotite, kutja ove nandarire u utu okumetameta. Poo nokutja vi omundu ngu sutwa, okutja omundu ngwi me hee omunene wetu nu poo omukurundu ngwi, okutja ovanatje voye ove mbu wa eta mouye, otji u twara ovanatje mba komukurukaze ngwi poo ku tate we ingwi omunene ngwi, ongu ma sokukurisa ovanatje, orondu ove mo sokukakondja. Mara mokukondja kwoye ko kotora konganda noho. Okutja kaṱiṱi ona ndjo noho i rira ondatumisiro motjimariva tjoye omuini poo tje omuini, tjokukondjisa okumukontrola, mena romazenge rumwe poo zongore ndu u na zo tjomundu. Tjarwe, omambo omavi. Otji u kaa mbo, o hungire omundu omambo omavi, kutja vi taa kwasana. Ndino ndi me sokuhaama pe na ove okukutjevera, indi tji mba ri omuṱiṱi koo ndji vanga, hapo otjikwao otjiporoporo nai, omambo ngu tu hungira nu, ona nga mena rokutja omundu wa mana omasa yomorutu, omambo nga u toora aye mu ihamisa. Okutja monao arikanee ngatu kengeze omambo ngu matu hungire kovakurundu. Orondu oviṋa mbi vi eta onḓiro ya tjimanga komundu ngwi. Orondu omambo nga ye mu rya momuinyo, okutja u kara nomeripura, u ihama otjiuru, ombinḓu i ronda, rumwe u kamuna omundu wa munu wa kurama omutima mena romeripura nomuihamwatima mbu e na wo, mena rokutja tjiri tjiri rumwe mouṱiṱi woye ove nu we ku tatumisire, posia mena rokutja vi omundu o trotsa, poo ovandu mbo vanene rumwe kave tjiwa kutja vi ngave pose o sorry, poo kana va hongerwe kutja vi nga hi tje sorry komuatje, omundu ngo tje rirya momuinyo, oviṋa mbyo tji vi mu rya momuinyo, ape kasana aayo omundu nambano wa hangauka poo ke na vandu. Tjarwe, tu muna ovanene vetu poo ovakurundu vetu mbe tjerewa noho. Tjiri tjiri movikando u lesa kutja vi pe nomukurukaze motjirongo otjikarive ngwa tjerewa i yomutanda, kutja nambano rumwe omutanda motjirongo poo omuatje womuatje we ko na kutjiwa, mara tu novanene mbe tatumisiwa, mbe tjerewa noho, poo mbe ṱunwa morutu, oviṋa mbi tjiva nu, matu sokuyandja ko ombango nokukondjisa okutjevera omundu ngwi kutja vi aha fula navi pu pe ṱa pi, mena rokutja eye omuini noho rumwe ke na omauva omare. Okutja monao o elder abuse ondjo o financial, o sexual, o emotional, potuingi noho rumwe o muna onganda ndji tona omukurundu. We ndji tonene tji mba ri omuṱiṱi, okutja okutjimuna nai. Tjiri tjiri mo zemburuka tji we ndji tono nokati ngena, o toora okati oku u nomukurundu ngu haama mo tono na ye. Tje ya pokusutwa okutja mu hangana. Okutja oviṋa tjiva mbi nu vi eta kutja omundu ngwi ma hakahana okuṱa. Ii rumwe mo vanga kutja omundu ma ṱe, posia ndovazu ko na muinyo wokuṱiza omukurundu woye, rumwe ngwe ku tatumisire, poo ove ko na zongama zokuṱiza omundu rumwe nambano ngwa ha kaenda, ngu haama uriri, mo hepa okumukoha, mo hepa okumurisa, ove ko na zongama ndo poo ko na ruveze ndo, kwe i paha omundu rumwe ngu mo yenene okusuta. Poo rumwe mo paha omundu, eye tje sutwa ongurundu, otjimariva atji isa ko pay yomundu ngwi. Mena rokutja vi omundu eye tja mana omasa yokukaenda, omeripura noho rumwe opu ye kara. Okutja omundu ngo tje ṱo, mena rokutja eye me ku hepa, u mu rise, u mu zikire, u mu pe ozopela, andae ingo okumukoha, okutja omundu ngo tje rihuta, tje rihuta, tje rihuta, okutja monao arikana oviṋa tjiva mbi vi hakahana okumana omauva yomundu eye muhuka andina either ma nu ozopela me rizepe, poo potuingi ovandu mba ri movitana, u kamuna rumwe u kara nondjembo, a toora ondjembo e riyaha, mena rokutja vi handje tjiri tjiri eye wa utu okumuna kutja vi hi na mbatero mouye, hi varwa, hi vangwa, nu noho rumwe mba tatumisa omundu, ovanatje vandje tji mba ri omuṱiṱi, okutja oviṋa mbi vi rya omundu ngwi. Nambano rumwe movandu mba kupasana, omundu ngwina rumwe tja ri nomasa tja tatumisa omundu omukwao morukupo nai nu. Nambano rumwe ingwi tja kawa, ngwina otje munu kutja vya kakutjiti, nambano okacancer kandje, nambano okuhakaena matu hakaene. Okutja omundu ngo tje tatumisa, rumwe ma sokurya, aha ziki ovikurya, aha risa omukwao, mena rokutja eye wa tatumisire tja ri omuṱiṱi, tji va ri ovaṱiṱi morukupo. Okutja monao ke na kumurisa nawa poo ke na kumupa ozopela moiri. Ona ndjo o gender based violence movanene, tji va karira ovanene. Okutja oviṋa mbyo mbi yeta kutja vi andae omundu ngwina nambano noho me rihute, ma fule navi. Andae rumwe u rara nondjara, ka nozopela, omutima u kurama poo a munu o stroke. Okutja oviṋa karive mbi arikanee tu sokutara ko, o gender based violence kakutja omitanda uriri, poo ovandu imbo ovanene noho ve kaenda mumo, nu noho kako kutarera uriri kutja nambano mwesa uriri, nambano ndi tja ri omuṱiṱi a tatumisa omukwao, nambano ngwina ma sokutatumisa omukwao, aa aa, oviṋa mbi arikanee kaviwa. Tji mamu hepa ozo counseling, kapahe ozo counseling, tji mamu hepa okuisirasana, hungire mu isirasane, poo kumuna kutja mbwae ingo omundu wa mana omasa, pasana pehi, ingo ku ku ihamisa ku ihamisire, rumwe o serekarere ndovazu omundu ngu puratena poo ngu hungira, kutja ingo omazenge nga andae omundu emunga ma katanauke, andae ma posa sorry, poo tji pe nomuhonge wokereka ngu mamu yenene okuyeta, mu haame pe nomundu ngwi nu kutja mbwae mbi nouzeu mbwi, poo hi vanga nai, mbi nomazenge nga mutu, hi na kuyenena okutumba omundu ngwi mena rovitokarive mbye ndji pere momuinyo tji mba ri omuṱiṱi. Okutja monao, let's be kind. Atu tjevere ovakurundu vetu, kaupupu, posia ve tu hepa tjiri tjiri, tjineṱe tjaa tu ve hepa tji twa ri ounatje ouṱiṱi. Monao ngatu kare nawa, let's take good care of each other. Pe ri nawa.